قل للقوافي تكتسي حللا بما تمدح وتلبس في المديح لها وشاح، والله بارك مدحنا بكتابه لأئمة الفرقان أنوار الصلاح، أئمة الفرقان أنوار الصلاح. من منبر النور المحمد قد رقوا، والنور من أنوارهم شعا ولاح، هم وارثو أثر النبوة والهدى. عباد الله، хӀай АллахӀа лай! Тахан, иншааллахӀ, цу АллахӀа пурамца, Джалла ва Ӏула, вай малаш бувцаргба вай? Вай бувцаргба Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший хозача меттаца хьааьнна бола нах. Малаш ба уж нах? Авлия АллахӀ, цу АллахӀа лай ба уж. АллахӀо Джалла ва Ӏула Къуръан чу хьоабаьраш ба уж: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. Боккъала уж Даьла овлияш, لا خوف عليهم, кхераш хургбац уж, ولا هم يحزنون, сагота хургьяц. Малаш ба уж? Малаш ба пайхамара хьоабаьраш, Ӏалайхи ссалату вассалам? Элчано аьлар йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва Ӏала алихӀи ва саллам: العلماء ورثة الأنبياء. Ӏаламнах пайхамарий варисаш ба. Малаш ба уж? Имам ШафиӀийчо Мухьаммад Идрис, рахьматуллахӀи Ӏалайхи, аьннараш ба уж: нагахь санна Ӏаламнах овлияш беце, АллахӀа овлияш бац шоана. Малаш ба уж? АллахӀо Джалла ва Ӏула ший Къуръана чу хьоабаьраш ба уж. АллахӀо субхьанахӀу ва тагӀала йоах ший сийла долча Къуръана чу: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. АллахӀо субхьанахӀу ва тагӀала ший цаӀ волга хьахайтар-кх вайна ший сийла долча Къуръана чу: شهد الله أنه لا إله إلا هو. АллахӀо тешал дир йоах, шийна тешал дир цо, أنه, из АллахӀ, кхы цхьа Даьла вац шийна Ӏибадат де хьакъ долаш, из АллахӀ цаӀ воацар. Цул тӀехьа из тешал даьр малав? والملائكة, цул тӀехьа из тешал даьр малайкаш да. Цул тӀехьа тешал даьраш малаш? وأولو العلم قائما بالقسط. Ӏилма, Ӏаламнах ба-кх уж. Малаш ба уж Ӏаламнах? Элчано, АллахӀо субхьанахӀу ва тагӀала Къуръана чу хьоабаьраш ба уж. АллахӀо йоах Джалла ва Ӏула: يرفع الله الذين آمنوا منكم، يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. يرفع الله الذين آمنوا منكم. АллахӀо лакхвоах шох иман диллар. والذين أوتوا العلم درجات. Ӏилма лахараш АллахӀо лакхбоахаш ба-кх. Уж ба уж Ӏаламнах. Ӏаламнаха тахан лувш волаш вола саг, Ӏаламча нахаца цхьана лоархӀам боацаш вола саг, из кхераме ва. Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: فضل العالم على العابد كالشمس على، كالقمر على سائر الكواكب. Ӏалам сага превосходство мишта я над простым рабом? Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, масал доаладир: бутт бий, седкъаш, перед звёздами мишта хул, иштта ва, аьлар йоах, Ӏалам саг перед простым рабом. ХӀанав аьлча, Ӏалам саго ший Ӏилма хьехаш хилча, цу шийна нур лепаш хул из, бутт санна, шийна нур доаг цунна, шийна нур доаг цунна. Цу сафаре водаш вола саг, наькъа тувлавенна волаш вола сага никъ сийрда боаккх цо. Седкъа шийна лепаш хул из, кхы амма кхы цу сага беш пайда бац. Иштта ва, аьлар йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏалам саг. Тахан шоана ма харра, бусалба вежарий, тахан мин Ӏаламати ссаӀа да из, зама яла белгало я из, тахан Ӏаламча наха лийра, тахан Ӏаламча нахаца цхьана гӀулакх ца лацар. Даиман тахан кагий нах Ӏохувш интернете, цу клавиатура тӀа пӀелгаш Ӏадетташ, укх Ӏалам саго иштта аьннад, укх Ӏалам саго вешта аьннад, ер Ӏалам саг такфири ва, ер мурджиӀа ва, ер Ӏаьдала вохкавенна ва яхаш, Ӏаламнаха лувш ба уж. ВаллахӀи, тахан, я хьасрата, из эшам ба из. ВаллахӀи, боккха бала ба из тахан тӀабена, из иштта хила йиш яц. ВаллахӀи, тахан Ӏаламнаха лувш вола саг, шийна бала бу цо, укх дунен тӀа вахача хана бала бу цо, къематдийнахьа Дала цунгара хоаттаргда шоана, хӀай иман дилла нах. أتدرون أيها عباد الله، хой шоана, хӀай АллахӀа лай, пайхамара фу аьннад хой шоана цу Ӏаламнахах лаьца, عليه الصلاة والسلام: إن الله لا ينزع العلم انتزاعا. Дала из Ӏилма дӀадоаргдац шоана цӀаьхха. Ӏилма мишта дӀадоаргда хой шоана, хӀай иман дилла нах? ДӀадоаргда шоана بقبض العلماء, Ӏаламнах дӀабаларца. Ӏилма ше иштта дӀадоаргдац шоана цӀаьхха. Ӏилма дӀа мишта доаргда хой шоана, Ӏаламнах дӀа а баьнна дӀакхалха. Цул тӀехьа фу хургда хой шоана, хӀай иман дилла нах? Фу аьннад خير خلق الله, эггара дика вола, Дала хьакхелла волаш вола саг ва, عليه الصلاة والسلام, фу аьннад хой шоана цо? Цо аьннад шоана цул тӀехьа: наха шоашта юкъера джахӀилаш хьа а хоржаш, уж джахӀилаш хьалбоахаргба цар, فضلوا فأضلوا, туллургба уж, уж нах шоай тулбенна хургба, нах тулбеш хургба уж. ХӀай иман дилла нах, ма ле цу Ӏаламнаха, тахан цхьацца бола нах ба дискаш доаржадеш, Ӏаламнаха лувш. Тахан Ӏалам саго сага такфир даь дац цунна, цунга Ӏилма дӀадоалаш дац шоана. Из саг 60 шера, 70 шера Даьлах кхера а кхераш, нах توحيد الله عز وجل, тавхьид хьийха бола нах ба шоана из. والله الذي لا إله إلا هو, сай кхелла волча АллахӀах дув буъ аз, тахан цу, уж Ӏаламнах бахьанца хайна, вайна хайна долаш дола тавхьид, уж Ӏаламнах бахьанца хайна бенна вайна хайна долаш дола Ӏакъидат. Тахан зӀамсаго хьавена, فاتحة الكتاب деша ца ховш, Ӏаламнаха луъ луш, царгара гӀалат гӀерташ хилча, валлахӀи, боккха бохам ба из. Ма ле Ӏаламнаха, валлахӀи, валлахӀи, ма яхар шуга, эггара чӀоагӀа Ӏалам, Даьла, АллахӀах кхерараш Ӏаламнах ба шоана, хӀана аьлча АллахӀа дош харц хила йиш йолаш дац шоана, цу сийла волча АллахӀа йоах шоана Ший сийла долча Къуръана чу: إنما يخشى الله من عباده العلماء. Боккъала АллахӀах кхерараш Ӏаламнах ба шоана. Боккъала АллахӀах кхерараш Ӏаламнах ба шоана. АллахӀу джалла ва Ӏала нагахьа санна вайна цхьа хаттар кхоллаш хилча, хьанга дӀатӀахьу йоах вайга, джахӀилага хатта йоах вайга, Ӏамми болаш болча нахага хатта йоах вайга? Яхац дер. АллахӀа йоах Ший сийла долча Къуръана чу: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Ховчарга хоатта оаш, шоаш ца ховре. أهل العلم малаш ба? Ӏаламнах ба, علماء الربانيين الذين يقضون بالحق وبه يعدلون. Уж фу нах ба аьлча, нийсо лелаеш бола нах ба уж, нийса никъ лаьца дӀаболхаш бола нах ба уж. Тахан саг, тахан особенно последний у шерашка даьржад из хабар. ХӀанз дера паччахьа юхе вагӀа, короля юхе вагӀа, тахан иштта ва, вешта ва, ай, субхьаналлахӀ, нагахьа санна из, тахан обязательно цу камера чу хьачухьежа хьога ала деза, из кераста ва, из зиндикъ ва, из бусалба ва, цунна шийна хов ший такфир мазде деза, цунна шийна хов бусалба хьукам мазде деза. Ай, тахан цу Ӏалам сага жайнаш хьадела, цо хьоахаеш дола жайнаш хьае, цун шурухьашка хьажа, цун бухьусашка хьажа, цига Ӏохьажачул ховргда шоана цун мнение мишта я, цун позиция мишта я. Тахан обязательно телевизор чу Ӏохайна сага такфир де дезаш ва из. Ай, сага из хӀама ала, из такфир ца деш, тафсикъ ца деш, сага бидӀатчик ва ца аьлча, фасикъ ва ца аьлча, кафир ва ца аьлча, муртад ва ца аьлча, вай самукъа далац, субхьаналлахӀ. Ма ле Ӏаламнаха, ма ле Ӏаламнаха, валлахӀи, боккха эшам ба шоана уж. Элчано, عليه الصلاة والسلام, хьадисага ма аллара: إذا مات ابن آدم, из Адама воӀ дӀаваьнначул тӀехьагӀа, انقطع عمله إلا بثلاث, масса долаш дола хӀама дӀахоатт цунах, кхо хӀама да цунца дусаргдар. МалагӀа да? العلم ينتفع به, ше дийна волча хана ше деннар дола Ӏилма да. صدقة جارية, масса даьнна хьа дегӀа хьахьерча дола сагӀа да صدقة جارية. КхоалагӀдар малагӀа да? الولد الصالح يدعو له, шийна тӀехьа дика дезалхо витар да, шийна тӀехьа дуӀа дергдолаш. Ай, АллахӀа, субхьанахӀу ва таӀала, сий лакхдаьккха дац ер Ӏилма, хӀай иман дилла нах. Ай, АллахӀа йоах, субхьанахӀу ва таӀала: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. فاعلم, хаала, Ӏомаделахь, эггара хьалха саго лаха дезар фуд, эггара хьалха саго Ӏомаде дезаш дар фуд. فاعلم, Ӏилмаца дӀаволалу АллахӀ джалла ва Ӏала. فاعلم, хаала, أنه لا إله إلا الله, боккъала АллахӀ, кхы цхьа Даьла вац шийна Ӏибадат де хьакъ долаш, АллахӀ воацар, واستغفر لذنبك, хьай къиношта гешт дехалахь. Ай АллахӀо яхад, субхьанаху ва таӀала, اقرأ, Ӏа деша, Ӏилма лаха, яхар дац, субхьаналлахӀ. Цудухьа, вежарий, малий Ӏаламаш наха, Ӏаламаш нахаца сий де, Ӏалам нах болаш дохаш хила, валлахӀи, тахан нур да из, валлахӀи, валлахӀи, уж Ӏалам нах хинна бецаре, боккха жахьлий Ӏаш даха хургдар вай. СубхьаналлахӀ, тахан малав сага во дош алар аль-кабира, доккха дола къа да из. Эггара доккха къа да шоана бусалба сага доацар дувцар. Цудухьа МуӀаз ибн Джабала хаьттачул тӀехьагӀа пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам, أو يؤاخذ الله بما نتكلم به؟ Я РасулаллахӀ, боккъала, аьнна дола дош бахьанца Дала Ӏазап дергда-м аьннад. ثقلتك أمك يا معاذ. Да потеряет тебя твоя мать, я МуӀаз, яхар да из, оалаш хиннад из, Ӏарбий масал да из. فهل يكب الناس على وجوههم أو على مناخرهم إلى النار إلا على حصائد ألسنتهم. Мала доккха, мала хӀама, мала кхыча хӀама тувсаргва АллахӀо Джалла ва Ӏала, юхь лаьца цӀераш Ӏача малейкаш. إلا على حصائد ألسنتهم, кроме как за клеветнические речи. А Элчано яхац, Ӏалайхи ссалату вассалам: لا يتكلم رجل, саго ший дош аьнначул тӀехьагӀа, لا يلقي على بال من سخط الله يهوي, кхыдола риваятага да, يقع إلى جهنم من 70 خريفا. Саго ший дош оалача хана, кхетадергда цо, йоах, уйла ергда цо, йоах, من سخط الله, АллахӀа эгӀазал шийна тӀайоагӀаргйолга, уйла ергда цо, йоах, يقع يهوي إلى جهنم, жожагӀате дӀачугӀоргва из, йоах, من 70 خريفا, 70 шера жожагӀате дӀачугӀоргва из, ший аьнна долаш дола дош бахьанца. ТӀаккха малаш ба, Ӏалам нах мала ба, العلماء الربانيين, хьалхара Ӏалам нах мала хиннаб? أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха асхьабех просто бегаш баь цхьан саго, бегаш да аьнна дола дош, керастал даьд цунах. ВаллахӀи, тахан Ӏаламаш наха лувш волаш вола саг керастал тӀадаккха кхерам болаш ма да цунна. Табуке бахача моттиге цхьан саго аьннад къахем: ما رأينا عند قرائنا هؤلاء أكبر بطونا ولا أجبن, ولا أكبر بطونا ولا أكذب ألسنا ولا أجبن عند اللقاء. Цига Ӏохайша вагӀаш бегашта аьннад цо: мы не видели более прожорливых, более трусливых, более лживых, более трусливых, чем наши чтецы. Белгалваьннар мала ва цо вувцар? Цар бувцараш пайхамар ва, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамара асхьабаш ба. ТӀаккха цхьа цига Ӏалам нах бекъабенна, цхьачар аьннад мунафикъаш бар уж аьннад, цхьачар аьннад дера бацар мунафикъаш. Уж бусалба хинна юха керастал тӀадена нах бар уж. Цига Дала аят: وأنزل الله قرآنا وأنزل الله آية من سبع سماوات أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. Ай, боккъала АллахӀа аятах делаш да шо. أبالله وآياته, цун аятах делаш да шо. Цун пайхамарах делаш да шо. لا تعتذروا. Бехказа ма довлалаш, оаш керастал дир шоана, иман диллачул тӀехьагӀа. قد كفرتم بعد إيمانكم яхаш долаш дола хӀама, оаш керастал дир шоана, иманаш даьхкачул тӀехьагӀа яхаш дола далил, Ӏаламаш наха аьннад, уж има дилла, юха керастал тӀадена нах ба уж. ХӀана аьлча мунафикъаш في الأصل бусалбаш ба, цудухьа قد كفرتم بعد إيمانكم, оаш керастал дир шоана, иман даьхкачул тӀехьагӀа. Цудухьа, вежарий, шоай мотт лорабе. ВаллахӀи, шоай сий лораде. ВаллахӀи, Ӏаламаш нахаца цхьана юха мотт лег лелае. ВаллахӀи, боккхий бола Ӏаламаш нахаца леладе. Вай Ӏалам нах, Ӏабдул-Ӏазиз ибн Баз, Мухьаммад Салихь ибн Ӏусаймин, Мухьаммад Насруддин аль-Албани, ӀабдуллахӀ аль-ГӀунайман, кхы болаш болаш бола Ӏалам нах ба шоана. Тахан укх мехка болаш болча Ӏаламаш нахах сий де, царца цхьана лоархӀам хила. Царца цхьана лархӀам, укх маьждиге хьачудехка дале, укх маьждиге хьурмат лораде, укх имамас аьннар чакхдаккха, хӀана аьлча имамун ратиб, укхаза даӀват ве аз имам хилча, цу имамо яхар де деза хьачувенача вола саг. Тахан цу саго, цу имамас дагӀаз хьажал, зӀамсаг, лорале, зе пайда дац аьнначул тӀехьа цунна эгӀаз ца дохаш, цунна сардамаш ца доахаш, хьаяхар нийса ма хет, хӀана аьлча хьикмат денна нах ба уж, аль-хьукама, Дала ший хьикам денна, Дала ший дика денна нах ба уж. Царца лархӀам хилда. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.